Bibile, bibile, muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. E bamama, sala yo sambela, e bamama, sala yo sambela. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. Sala, sambela. Sambila, sala. Bibile, bibile. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. Bamama, sala yo sambela. Batata, sala yo sambela. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. Bibile, bibile. E nsamu Bibila i wuna wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i wuna wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i wuna wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i wuna wa lunungu, ka ulendi suka ko. Nsamu Bibila i wuna wa lunungu, ka ulendi suka ko. Bibile, bamama, sala yo sambela, bamama, sala yo sambela. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, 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 sala yo sambela. Sala sambela. Sala sambela. Sambila, sala. Sambila, sala. Oh, sala, sambila. Hey. Sala, sambila. E bamame, e bibile, bamame, e bibile. E muna vanga luzolo lwa Nzambe, mama sala yo sambela. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambela. Haleluya. E unu mvutukidi diaka muna mokena ye eno, kia mama ye kitata, e ana Kongo dia Ntotila, e ana a Kongo Brazzaville, e ana Kongo Kinshasa, muna makanda mawonsono luvovanga kia Kongo. Ngimbidi e ngi nkunga uvovele vo e muna salu ki Nzambi ka sambila kaka ko, tukala pe ntangu mu tanga e nkanda wa Nzambi. Mu diambu e nkanda Nzambi, una i luwawanu lu mpa, i luna pe i luwawanu lwa nkulu. Evo tutanganga e nkanda Nzambi, e mena masonama si tuzaya mo. Evo ka tutanganga e nkanda wa Nzambi ko, ka tulendi sa lenda e mena mpovi kavova ko. E unu tuna muna nkanda u Matayi. E nkanda Matayi muna kapu 5, muna nzila 13, twenda sukisa muna nzila 16. Nzolele tumokena fioti diaka unu muna Kikongo, kansi vo e Kikongo mu mona tuna Kikongo kieti vila. Ka tuta zaya diaka ko e makono mawonsono ma Kikongo, mu diambu vo bika tuvutukila kia nkulu kietu, tukota mu nkanda Nzambi muna ndinga ya Kikongo. Nanga vo ka lumonanga diaka ko e mama Kiesa kesa vava plateau, kesa vova diaka e mambu ma Nzambi. E mama Kiese una i kimvuka kina kikalanga lumbu yawonsono muna ngunga 9 tii muna ngunga 10, e ntangu ya mosi kwandi kaka tukalanga yau. E yetu kimakulu tusambilanga e Nzambi Mpungu ndio wavanga zulu ye nza. E ki ya nkumbu ya kimvuka vo Angudi Afukama, i ma se mena mafukama, e mpangi ama. Ka wiza fukamesa e malu ko. E yandi nkanda Nzambi wavovele vo tukwika mwinda, tufukamisa ntima mietu. Evo tufukamesanga ntima mietu, e nkembo si wavutuka kuna ku Tata Nzambi, kasi vo yandi i mvangi bia bionsono. E wau muna kapu kina mvene ki Matayi, muna kapu ki Matayi, nzila 5. Kapu 5, lundolu ki kapu 5, muna nzila 10 ye 30, ye tusukisi muna nzila 16. Evo nzolele vova e diambu dimosi ku tata ndiona wasambilanga Nzambi, vo kwa mama ndiona walongilanga ntangu zawonsono, ka tuna diaka ya salu kinkaka ko kina tulendi vanga, evo ka mu Yisu ko. Tukala mu Yisu, e ngeye wakalanga muna Yisu, utoma kwikila kibeni muna Yisu, kadi vo nkanda Nzambi uvovele vo tukwika mwinda. Evo mwinda ukwika, mpangi ama. E mpangi ama, vo mwinda ukwika, si wavanga luzolo lwa Nzambi. Evo kukwika mwinda ko, kulenda sa vanga pe luzolo lwa Nzambi ko. I dina vo e ndinga etu ka ilendi sa vila ko. E ntangu zinkaka ko lulinekina kimvuka muna nzo Nzambi, evo muna kimvuka ki 9 ore, tukalanga yetu kimakulu, asangana tukalanga ndinga zawonsono, kilendi sa vova Kikongo ko. I dina vo Kikongo mu lala kina, mbote yavutuka va plateau. E wunu mono mvutukidi va plateau, mu kwisa longila diaka muna Kikongo. E wunu kilumingu, lumbu ki lusambulu, e atu awonsono asambilanga, akwenda vavanga e Nzambi. E mama, kuzibudiangi kaka nkanda Nzambi kilumingu ko. E nkanda wau wa nlongo, nkanda wa lunene, toma uzibulanga ntangu ka imani, toma izibulanga lumbu yawukulu. Evo ufeti kalanga i ntangu aku una utanganga e nkanda Nzambi. Kuvoviengi ko vo ka ngina i ntangu ya tanga nkanda Nzambi ko. Kalanga i ntangu ya tanga e nkanda Nzambi. E Matayi mvene, ene Matayi vovela muna nzila 13 vo: kala mungwa muna mwinda. E mama, kala mungwa muna mwinda. Banza kaka vo uzolanga lamba nsaki ye madesu. Evo mungwa ka utwidi ko muna madia, kulenda dia nsaki ko. Evo nsaki ikondele mungwa, kulenda yo dia ko. Evo ndimbula ikondele mungwa, kulenda idia ko. Evo wangila uzolanga ikondele mungwa, kulendi sa ya dia ko. Evo ndungu kwandi kaka zazi zikondele mungwa, kulenda yo dia ko. I dina vo tukala mungwa muna mwinda. Tukala mungwa muna mwinda. Yambula ke mwinda aku lumbu yakulu wakala wazibuka. Mwinda aku wakulu ulemanga lumbu yawonsono. E mwinda aku ka lumbu kimosi ko wabukama. E lumbu mwinda aku wabukama, mpangi ama, mawukulu ma nza yayi mafwidi. Evo e mwinda aku evo vondele wo ngeye mosi, e muna lumbu kia nsuka weyi uvanga? E muna lumbu kia nsuka kweyi ukwenda? E muna lumbu ki nsuka nani uvova yandi? E wa nkanda Matayi uvovele vo, e wau mungwa evo ubebele, mungwa vo uwolele, losa kwenda ulosanga, kuna tukwenda losanga madia mena mafwidi ngani, i kwau diaka kwenda losanga e mena madia makondele mungwa. Muna toma vova ibakisa vo, e wuna mungwa ya mwinda ta vova, mpeve ya nlongo. Tukalanga i mpeve ya nlongo ntangu zawukulu, muna nzila ya Nzambi. Ka tulendi sa sambila ko vo e mpeve ya nlongo ka yina ko. Ka tulendi sa tanga Bibila ko vo, evo ntima mietu ka miyangalele ko. Tutanga e nkanda Nzambi, e ntima mietu miyangalalanga mu tanga nkanda Nzambi, i dina vo tuzibulwelanga e nkanda Nzambi ntangu zawonsono. E wau nkanda Nzambi nkanda wa nlongo. E mono kizolanga ko muntu kavovanga vo e diadi livro. E diadi ka livro ko, livro dimosi di mpila nkaka, livro dimosi di luvuluzu, livro dimosi divananga e ngolo, livro dimosi divananga e yenge, livro dimosi dikutukangalesanga muna nzila zi kayengele, muna nzila zambote. E muntu ndiona wakangalelenge muna tombe, e wa nkanda wa Nzambi, i wau ukumvuluzanga mu diambu vo kavutuka muna nzila. E ndiona muntu kotele mu mfuta, kavutukanga mu nzila mu diambu di wau e nkanda. I dina vo e nkanda Nzambi, nkanda wa lulongo. Nkanda Nzambi, nkanda wa luvuluzu. E nkanda Nzambi, i wau kutusonganga e nzila zulu. E nzila zulu, nzila yavelele, o bakwikila kwau bamona nkembo awe, yaye nzila, o nzila yavelele. Mama, ntangu yafwene, ntangu ya sadila se. Ntangu yafwene, ntangu ya sadila se. O bakwikila kwau bamona nkembo awe, yaye nzila, o nzila yavelele. Bien-aimé, yayi nzila yavelele, nzila yavelele yayi, nzila ya lukwikulu, nzila ya luvuluzu, i yetu, i ana etu ya makanda ye zindinga. Ngatu vo muna balabala, muna salu kuna tusadilanga, e muna tukwenda tekilanga, e wau nkanda Nzambi ka ulendi sa katuka mu nwa mieto ko. Mu diambu e nkanda Nzambi, nkanda wa lunungu. Yandi vo vovala lukala mungwa muna mwinda. E ndiona bebesa mungwa andi. Haleluya! Kakalendisa kala nzila ya luta ko muna nzila Nzambi. Evo yandi nkanda Yowani 14 muna nzila ya 6. E nkanda Nzambi wavovele vo mutu mosi kalendi kwenda kuna ku Tata ko, evo kalutidi mu Mwana Nzambi ko. Bien-aimé, kuyambudi e ku gatu azayisanga vo e Nzambi, e Mwana Nzambi kakena Nzambi ko. E mono nzeyi vo e Mwana Nzambi, Nzambi kena. Mu diambu kena i gatu ena avovele wo. E gatu ena avovele wo vo yandi Mwana Nzambi, yandi kwandi kaka mpeve andi ya nlongo, i yau ivovala wau muna nkanda umosi u Yowani, muna kapu 5, ivena vo bavovele vo, e gena ya gantu e gena avova, avanga témoignage mu diambu di Mwana wa Nzambi vo Nzambi kena. Evo akambidi vo Mwana Nzambi kakena Nzambi ko, kukwikidi ko. Avovele vo ndiona ukwikila si kamona nkembo wa Nzambi. E ndiona kaukwikila mambu ma Nzambi ko, kakalendisa nunga ko. I dina vo mono mwan'eno unu mvutukidi muna Kikongo. Mvutukidi muna Kikongo, mu diambu di longila diaka muna Kikongo, e ndinga eto ya kikulu ka ilendisa vila ko. E yayi ndinga yetu tuwutukila, ka tulendisa ivila ko. Evo tulongilanga tangu zakulu muna Dingala, mu diambu fulu yawukulu tuta kwenda, muna nzo zi Nzambi, e gatu tuna yau kaka Dingala avovanga. Tangu zinkaka nkaka kazolanga diaka vova Kikongo ko, mu diambu tsoni kwau amonanga, ngatu vo alendi zaya ko ndiona ku vata katuka. E wau kansi e ndinga eto vo tumwena yi tsoni, ka tuna ngangu ko, mu diambu e ndinga ikitia yankaka, i yau yetu tutombolanga, e ndinga yetu mu bwa ina. Aleluya. I dina vo yandi vovele vo. Aleluya. Muna nzila 14, vena kaka Matayi, vena nkanda kaka u Matayi, muna kapu 5. Muna nzila wau i 14. E nkanda Nzambi wavovele. I ngeye ya munu wasolwa tuna, e Tata Nzambi watusolwa. Tant que yetu tuna ya mungwa muna mwinda, yetu diaka tunata e tsangu za mbote. Tunata tsangu za mbote, mu bena bantu ka bazeyi tsangu za mbote ko. Tutoma nata tsangu za mbote, mu gena yena i tsatu ya tsangu za mbote. Mu diambu nkanda Nzambi uvovele muna nkanda wa Amose, muna kapu 8, evo lumbu kinkaka luvavanga e nkanda wa Nzambi, e nkanda wa Nzambi ka umonika ko. Evo luvava sadi ya Nzambi, e sadi ya Nzambi ka ikala ko. Evo luvava makorale, e makorale ka makala ko. Luvava ngudi esa kutunwanina, a ngudi diaka kakala ko. Haleluya! Nze toma zola kibeni nkanda wau u luvuluzu. Nze utoma zola. Yandi vovala vo lwenda luvuluza nza yawonsono. Evo ngeye wakala mwinda, evo ngeye wanata mwinda, evo ngeye wakala mungwa, mu diambu kala mungwa, mu diambu di nza yayi ya masumu. Mu diambu nza tuna kibeni nza ya masumu. Va nza masumu tukala, va nza masumu tukala, pangi zama. Tuyambula tamba tsaka, va nza ya masumu tukala. O tutelamanga tukwendanga kuna zandu. O tutelamanga tukwendanga kuna salu. Twele diala pfulu kuna hotel, mu diambu wabaka nzimbu, mais e nkanda Nzambi kutanga wo ko. E nkanda Nzambi tama walosa wo. Ana yufulu ese Bibila kiaku ve yikina, e Bibila kutu kazeyi ve na kikala ko. Surtout unu mambu maukulu makotala mu Android. E Satana kotala mu telefoni. E Satana kotala mu internet. Evo mwena mambu mena malembo tsongi. Amena te songisa muna, mate kwenda kangadi muna nza yaukulu. Evo asisidi salu ki Nzambi vo, kakena ya nlela mu nitu ko. I yau yina yetu tutoma zolanga. Evo alukambidi vo twenda longila e mambu ma Nzambi. Evo alusongela vo e mambu ma Nzambi wau makangalelanga, wau mavutulwelanga. E gatu kazolela mambu ma Nzambi ko. Mu diambu e Mwana Nzambi kakwisa ya mwinda, e wakati yetu gatu vava nza, tuzolele kaka tukangalela muna tombe. I dina kavovela muna nkanda wa tete wa Mose. E nkanda wa tete wa Mose, nkanda wa Genèse. Vovola vo muna nkanda, muna kapu 6, muna nzila ya 6. Vovola vo, mu diambu di kia yavangila gatu. Yandi kazayidi vo venga gatu muna ninga kiandi vo e ga gatu akala gatu gena akutsadisa, asala salu muna nzo ama, wakati e gatu yandi kavenga, gesa leula, e nsiku miaukulu yandi kavanga, ka mutu wa mosi ko walanda mio. I dina vo kavovele vo, e yayi nza kibeni, ka isala diaka ya muntu ko. E muntu e moyo andi si wakala muna, si kazinga, e muntu vava nza ka kazinga diaka mvu kumi ya makumole ko vava nza. E muntu wau si kabaka ntangu andi, haleluya, kafwa. Mu diambu e luzingu lwa muntu ka lulendi sa kala ku nda ko mu diambu e konda kuzaya. E nkanda Osée uvovele vo e gana Nzambi mu fwa gena mu diambu ka gena ya zaya ko. Nkanda wa Osée, muna kapu 4, muna nzila ye 6. Vovala vo e gana Nzambi mu fwa gena mu diambu ka te zaya mena te vanga ko. Mu diambu mu kwenda landi gena muna nzila zau zilembo nsongi. E mono yakambidi akala mungwa muna mwinda, genda vuluza e nza yayi, genda tona gena gabwa, genda bonga gena ka te monika ko. E gena yatindidi genda vanga evangelização, genda bonga gena kazeye ya nkanda Nzambi ko. E wau yetu salu kietu, e ndiona kaka ukalanga muna nzo Nzambi, i yandi kaka ukwenda evangelizanga. E ndiona zaya kazayanga mambu ma Nzambi, e mosi una vena lweka, ka kawa kala mambu ma Nzambi ko. Muntu mosi walaka, e ngeye watanganga nkanda Nzambi, e ngeye yakambidi vo kala mungwa muna mwinda, e vo mwena muntu nzala kena yau, kuzolele kumvana kia dia ko. E yani nkanda Nzambi wavovele diaka. E Yesu vovala vo mwana Nzambi, ku lupitalu ikelele ka luntadidi ko. Nzala ikelele yau ka lumvena kia dia ko. Nlela yakondele ka lumvena e taya dia vwata ko. I dina vo muna ntangu yayi, muntu ya muntu mu kudinwanina kena, kakala ya gana gandi, kakala nzo andi yakala ya mbote, e kiuma kia dia ka kikondi ko. E mpangi zame wau mu mona tuna, e muna sia nzo Nzambi tute kwenda kota, e vo azayisi vo, e ngudi aku kindoki kena kiau, bakidi ngudi aku wisa ku nsi a Sud, bakidi ngudi aku mvaikisi muna nzo aku, e ngudi aku mu kwenda yungani kena kuna balabala. Mwana Nzambi, keba. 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 Sukula ntima aku. Mwana Nzambi, sukula ntima aku. E ntangu i yau yayi, sukula ntima aku. O wau nkanda Nzambi mono Mama Kiese wilongelenge. Evo ka ngina mu nzila ku mpangi ama. E lumbu kino kilwaka. Tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela. Tomilengela, e mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela baba, tomilengela baba, tomilengela, oh, tomilengela bamama, tomilengela batata, tomilengela, tomilengela. Bika tukinwanina mpangi zame, tuvava nzila ya mbote tulanda. Vena i muntu te fwa nzala, ntangu zinkaka vizinha. Mu mona unu kibeni vizinha lumbu yau kulu ka kate lamba ko. E masa kanwa nkatu. E ngeye mu lamba una, mu telula una. E kati ya vizinha yi gana mu dila gena. E ngeye mu préférer una wazwa ubaka yuma e yina lambidi, nsaki ibebele losa la. Wela losa kibeni kuna poubelle. Mais vizinha ka kadidi kiuma ko. E lumbu yau kulu vwata kwandi utoma vwatanga. Mais una i mwana vizinha ka kena yi nlela ko, a nge gana gaku muna nzo nlela gena miau. Sumba kinkutu mu diambu di mwana aku, sumba mpe kinkutu muna mwana vizinha. Avovala vo tunata mwinda. Tunata mwinda. Tunata mwinda muna nzila zawonsono yetu tukwenda. E vo ka tunata mwinda ko, a mpangi zame, mpavala. Mau kulu mena tuvanga mpavala. O mono nlongi ikelela, mpavala. O mono nze toma sambila, mpavala. Tuyambula masumu, tuyambula kiketu, tuyambula seva gatu. Ntangu zinkaka ndiona muntu te seva unu, e mbasi yandi kuvulula. Mu diambu mbasi e yandi, kala kakala kiau kasi vo ngeye kukala kiau diaka ko. I dina vo tukeba mpangi zame, tutoma tambula muna nzila zikayengele, muna nzila za Nzambi. E ntambi zetu zenda kuka mosi muna nzila Nzambi. E vo ntambi zetu zeviondekene, ka zimonika fulu kina kikwendanga ko, mpasi kibeni tukalanga zau. Yetu gana Nzambi unu, ka tute lenda kangala kiambote ko. Vo mu diambu e kulu kwetu ku mfuta, e kulu kumosi mu nzila kuna, e kulu kumosi kuna nzo Nzambi, e kulu kumosi kuna nzo nganga. E kulu kumosi kuna finga, e kulu kumosi wela yika kwaku. Muna nzo Nzambi kaka, e ndiona muntu vena, a programa yandi lusambila mu diambu di yandi, mu diambu di problème kena yau, me misadi yi Nzambi, mpila mosi, okabaka diambu dina nkambidi muna nzo Nzambi di segredo, wele dizayisa nkento andi. Evo nkento andi mama pasteur, ngisa kamba ngudi mosi, ukwela pasteur. Evo pasteur ukambidi diambu. Evo ukambidi diambu, dina diambu kala diau muna ntima aku, nata di muna lusambulu. Ye sadi ya Nzambi ye ntangu yayi. Ntangu zinkaka muntu na kamvana confiance. Wela kunkamba diambu dina dita kuntunganesa muna ntima. E yandi dikaka kwenda kuna nzo Nzambi. Nazwaki vision. Kumisi yo, ka nzeye ko vision na Kikongo soki eza nini. Nazwaki vision. Ah, tuvilula ntima. Tuvilula ntima, tulanda Yesu. Tuvilula ntima, mpangi zame. Weyi tulendi vulwela e yatu kena muna mpasi, evo yeto ke tuvilula ntima ko? Weyi tuvilulwese yatu ntima? Weyi kibeni yeto tutelama mu diambu tuzayisa yatu vo luvilula ntima? E yatu weyi avilulwela ntima, evo yeto ka tuvilula ntima ko? Ka tulenda pa vilula ntima mia kweno ko. Mu diambu yeto mu longila tuna, ifidi titi muna kati ki ntima. Mu longila una muna nzo Nzambi, kutu kuloloka muntu ko. Mu longila una, ntangu zinkaka kuna nzo aku tuka, lunwene, luyumene, ka luta mokena ko ya yakala diaku, mais okwisa ku nzo Nzambi wisa longila. Okwisa muna buka kia mama, wisa longila. Mais mambu mena okwisa longilanga muna buka kia kimama, e nge mosi kutu muna nzo aku kuvangilanga yo ko. Haleluya. Nge mosi muna nzo aku kuvangilanga mo ko. Mena mambu nge ikuvanga ko muna nzo aku, i mau nge ikwisa longilanga. Wa tata pasteur kate kwisa kuwana, mu longila yena ma mambu nge ikuvanga ko muna nzo aku. Nsoni. Nsoni kibeni. Muna nzila 16 nkanda Nzambi uvovele vo, e wau mwinda ka usiwa ku nsi a mesa ko. Sidi koko kwame yayi mpila, bakidi mwinda sidi vava kati, mpangi ame. E wau mwinda ka umonisa nzo yawonsono ko. Kubatakana mwamu koko kwame. I dina vo e mwinda ka usiwa ku nsi a mesa ko. E mwinda va ntandu usiwa. E mwinda i wau umonisanga ntemo muna nzo yawonsono. Evo bakidi mwinda aku, e una mwinda vovele. Luvuvamu mu ntima, muntu ndiona wasambilanga, ndiona wakangalanga ya mwinda, ndiona lulemvuki. Mwinda una avovala, ndiona ukangalanga muna yenge muna ntima andi. Ndiona unatanga mwinda u luvuluzu. Ndiona una i mpeve ya nlongo. Ka kalendi sa bonga mwinda ko kasia wo kuna nsi. Ndiona uvanganga mambote. Ka kalendi sa vanga mambi ko vena fulu kavangilanga mambote. E nkanda Nzambi tukambidi diaka vo, evo mambote uvanganga, continuer kaka vanga mambote. E lumbu kaka uvanga mambi, e mena mambote uvangidienge ma ntete, mafwidi mau kulu. E Nzambi ka katanga ma diaka ko. I dina vo ampangi zame, tukala yangalala, ka tukendala dienge ko. Evo mpasi zisakidi, sembula meso maku kuna Nzambi Mpungu Tulendo. Sembula meso kuna Nzambi Tata Mpungu, Nzambi Mpungu Tulendo. Yandi mvulusi bia bionsono. Yandi wafwanisanga bina ka bilendi fwana ko. Yandi kutuyikikanga. Bika tukangala ya mpeve ya nlongo muna yeto. Bika tukala akubama, mpangi zame, mu diambu di sala salu ki Tata Nzambi. Bika tukala afwana. Evo mu kudimona una ka ufwana ko, bokila Tata Nzambi kafwanisa, nata mwinda. Nata mwinda. Unu kibeni kiese ngina kiau. I dina lumwenena vo ntangu zakulu te longila, e nkunga mu kungizila mina mu diambu ya yimbila. Ntangu ikumini fioti. Ka tusidi diaka ye ntangu ko. Ntangu yifwene. E muna nkanda wa Luka, muna kapu 18, muna kapu 8, pardon, muna kapu 18. E nkanda Nzambi uvovele muna nzila 8. Evo lumbu mwana Nzambi kavutuka, e lumbu kakwisa kesa nata nzo Nzambi. Si katuwana kubama. Si katuwana kubama. Ukubama una mama. Kuna nzo Nzambi ngindu zinkaka ukala zau. Kuna nzo Nzambi azeyi vo ndio mama kibeni, mama mosi wa mbote. Ngeye uvanganga mawonsono ma pasteur. Mais mwana wu nkaz'aku muna nzo, ye gana ga leki gaku, ku kwazola ko esa kuna nzo aku. Ana yesa kuna nzo aku tama wavana nkumbu ndoki. E gana gaku ka gena ye kindoki ko. Evo mwana wutidi nge mosi kindoki kena kiau, kukunlosa ko. Mais evo mwana mpangi aku, vo mpangi aku ufwa, usididi mwana, ndiona mwana kindoki kena kiau, e ndiona mwana ku balabala kakwendanga. Wakati vo mwana uwuta nge mosi, kindoki kena kiau, ndiona mwana ka kalendisa vaika muna nzo ko. Tuvilula ntima. Tuvilula ntima. E mwana Nzambi lumbu kakwisa, kweyi kakutuwana? Makulu ma nza yayi luta maluta, mais e nkanda Nzambi kuluta ko. E kindoki luta kiluta. E nge ulokanga, uloka gana gaku, gana kawuti ko. E nkanda Nzambi kuluta ko, kansi kindoki kiaku si kiluta. Si kiluta. Ngimbidi ngi vo tukinwanina. Toma lengila tukinwanina. E ntangu yau yayi. Nakomi na ngai na suka. Mono mwan'eno Ngo Makiese. Ndio ukalanga ye Fondation Makiese Tosangana, mu sala yina kuna Luanda. Bika luzolo lwa Nzambi lukala yetu. E lusambulu lweno pa mo mono si lutoma kutusadisa. E lusambulu kaka lupamba. Evo mu sambila luna, e Nzambi mpasi kakala yama muna salu kiaki tasala. E ndiona pa una ye ntima wa mbote wa vana, ukala ku Luanda, ukala kwaku Putu. E canal diama dibokulwanga vo Fondation Makiese. Sonika kwaku kaka, ata kaka muna, sonika kwaku kaka, ata kaka muna YouTube, muna canal ama, evo tadidi muna commentaire. Evo zolele kumvava, si wabaka e solução. Fondation oyo ya Makiese, mu sangisa yina gatu, ka ita vambula gatu. Ka ngina ye nzimbu zizingi ko, ngatu vo nzimbu ngina zau vo, ngatu vo e leta nzimbu kukumvananga, non. Kaka bio bikeka kwandi ibakanga muna social, i biau pa ivananga kwenu diaka adia. Bika ngedi kaka wakala ye ntima wa mbote, koko kuna kuvananga. Avovela vo koko kuna kuvananga, i kwau kubonganga. Ntangu zinkaka ka una kwaku ye lukwikulu ko. Ena wa kaka pasteur vovela nza fila dimi, nza fila dimi, wela fila dimi dina ka unina ye lukwikulu ko. E kati e gana Nzambi kuna, mu fwa gena nzala. À suivre. Fondation Makiese. Boya tosangana, Fondation Makiese. Boya tosangana, Fondation Makiese. Boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Lifunda Makiese. Eponi mutu te, bakoko, bana, bana etike, ba handicapés, o baba. Na lisanga ya bana Nzambe. Je vous love, je vous aime. Que notre Dieu nous bénisse. À la prochaine. Bye bye.